Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо доха ма доха, ва кура ва дог. Мехко хьаоттабаь болх ба, вай мехко. Цу мо чу гӀулакха правила я вай массане а лорае еза, ма лорае еза. Из нах шариӀате хьабаьхка, хьабийха нах хьабаьхка беце, цу юртара имамаша дӀадодаха. Уж нах, хьабийха нах, иштта хьа юртара саг кхайкадар, тхоца хьатӀавена вац, шариӀа хьатӀавена вац из. Цу гӀулакха, дий хьона, из хьалвоагӀаш волаш, цунца къамаьл даь, болх бе беза аьнна, дий хьона, иштта дӀаоал вай. ДӀааьнначул тӀехьагӀа цо цу сагаца, ший юртара сагаца болх бе беза. Цхьайола моттиг нийслу, цӀагӀа вацар со аьле, могаш вац со аьле, лазар цӀа дӀадоал, цӀа веце, цӀа ва везаш хул, цо ший бе беза бола болх бе а бе, цӀа шозза, кхозза, дий хьона, цунга бокъонца дӀагӀо, нахе хьавийха вале, шариӀа дӀа а вахе, хьай нахаца хӀама дӀакъоастаде аьле, имамо дӀаоал. Цо цунга ла ца дувгӀе, ший юртаца дагаваьле, цо дӀахоаду юрта. Онда дикан тӀа гӀоргдац вай, онда вон тӀа гӀоргдац вай, онда салам дац вай, онда гӀулакх хургдац вай аьле, из дӀахоаду. Из эггара вайна лакхагӀа енна бокъо, къамо, оаш вӀашагӀкхийтта, берригаш нах вӀашагӀкхийтта, цар вӀашагӀбелла болх из ба. Мегаш вола саг а е, яхь йола саг а е, цул доккхагӀа, дий хьона, таӀазар дац. Юртаца дӀахоадаьв яхар, мехкаца дӀахоадаьв яхар, из дош шийх ца алийта, ший, дий хьона, моллагӀа, дий хьона, хӀама из хьа ца деш сатохаргдолаш, иззал чӀоагӀа кхераме хӀама да-кх из вайнаха юкъе. Цудухьа хӀанз тахан уж хьабаьхка беце, 12 даллалца, берригаш ца хьеже, дий хьона, цхьабараш 12 даллалца уж хьа ца боагӀе, уж хьа ца баьхка, укхаза, дий хьона, шоана хьа ца баьхкараш дӀалоархӀаргба уж. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, моллагӀа уж бахача юрта имамаш, хӀара юрта, зӀамига, йоаккха, имам мичад а аьле, нах укхаза болх дӀахьоргба-кх, Дала аьнна дале, иншааллахӀ. Совет тейпов яхар тха, Совет тейпов юкъе доагӀаш да. ГӀалгӀай мехка мел вар шоана юкъе воагӀаш ва. Мухьаммад, Мухьаммад йий хьа цӀи? Мухьаммад. Цхьан дийнахьа, дий хьона, вай историга хьежача, цхьан дийнахьа, бетта, шера дика хӀама де арабаьннача наьха хӀама, иштта царна хеттача дийнахьа чакхдалац из. Тахан дика тоаба дешаш вӀашагӀкхийтта, дика нах дешаш вӀашагӀкхийтта. Укх ГӀалгӀай мехка тоам болаш дола хӀама да оаш леладеш дола хӀама, хӀана аьлча, малаш ба уж оалаш цхьачо? Тайпан нах ба. Тхабараш хӀана бац, дер ба-кх, хьабараш хьо дӀачуводе. Хьай нахага хатта а хаьтта, шоашта юкъе цхьа воккха хьахаржа оаш саг, дий хьона, иштта тха цӀерагӀа вар аьлча, шо дӀачуэцаш, тайпан, ГӀалгӀай мехка мел багӀача тайпан хьачубахка, къамаьл де моттиг йолаш, иштта вӀашагӀтеха тоаба я шун ер. Е тоаба мишта я аьнна, вай хьажа дезаш, оаш беш белхах. Вай, дий хьона, цунах чӀоагӀа де, доккхал де дезаш хӀама да из. Шоана хетаргда, дий хьона, цхьан дийнахьа, дий хьона, е хӀама чакх ца доалаш хилча, делахь, тха эшам болаш да хьо ер, тха болх дӀа ца бодаш да хьо ер. Шун болх дӀа ца боде, оаш леладеш хӀама эшам болаш дац из. Укх ГӀалгӀай мехка мел багӀа нах шуга ла дувгӀаш, шун дешага ла дувгӀаш хьежаш ба. Тахан а, моллагӀа, дий хьона, оаш лелабеш бола болх, оаш каст-каста, дий хьона, цунах къамаьл ду, йист хул, наха мегаш да из. Шо Ӏочухьажача хургда шоана, дукха нах ладувгӀа болабеннаб шуга. 10 эзар, 20 эзар, 60 эзар, 100 эзар, дий хьона, шуга ладийгӀа цхьацца, дий хьона, моттигаш я Совет тейпов. Бокъонца шоашта юкъе чӀоагӀа, дий хьона, шайтӀа хӀета-вета вай моастагӀа ма дий, цул чӀоагӀа орцагӀа баьннаб вай болх. КӀезига, дий хьона, юхабаргба, из болх бохаргба, из болх, дий хьона, чӀоагӀа хургбоацаш дола хӀама леладергдолаш а, из леладеча хӀаман болаш а ба укх мехка тӀаэттача наха. Нах хьанаб, оаш, дий хьона, харцдар харц да аьлча, из Ӏодужаш да, оаш бакъдар бакъ да аьлча, Ӏодужаш да. Из мо яь моттиг я из, тӀаккха шоана юкъе дукха цар болх бергба. ЧӀоагӀа, дий хьона, дунен тӀа хьона дагадоацаш дола цхьацца, дий хьона, хӀама кхоссадергда. Шо тахан, дий хьона, иштта эгӀазвахача хьона фуннагӀа оале а, цунга аьлча, укхунга аьлча, юххера шоай дош хоададий, Ӏомадаьлий оаш, цхьа корта болаш, цхьа мнени йолаш чакхдоалаш латтачун мел долаш дола хӀама. ВаллахӀи, тахан шо иштта вӀашагӀкхетар Даьла раьза волаш ма вац шоана, бакъо хьатӀаергйолаш ма вац шоана, харцо юхаергйолаш хӀама ма вац шоана. ХӀана аьлча, хӀара тайпан представителаш да шо. Тахан ер моттиг, дий хьона, фуннагӀа дале а, оаш ер хьа вӀашагӀйолларах, чӀоагӀа, дий хьона, наха цар дегаш паргӀатъяьннай, наха мегаш да ер, дӀахо, дий хьона, ер болх бохо ца беш, дӀакхахьа беза оаш, дӀабахьа беза, моттиг лелае еза. Укхаза безам боацаш моттиг я-кх из аьнна, из дӀатӀахьокхаргболаш. ХӀанз тхо долча метте масса вар, дий хьона, укхаза хьачуэца вӀаштӀехьадаргдац. МоллагӀа Ӏа обществе аьнна дац хьалаца, дий хьона, цхьа дакъа мара, дий хьона, цига болх бе йиш йолаш яц, хӀана аьлча иштта ба из. Аз шун, дий хьона, моттиг мишта я? Укх ГӀалгӀай мехка мел вола саг, укх ГӀалгӀай мехка мел вола саг, цхьа тайпан ва-кх, из дӀачуваха, Ӏохайша йиш йолаш я шун ер организаци. ТӀаккха цу гӀулакха, дий хьона, къамаьл дергда аз а кхычо, цига из дувце, цига вож дувце. ДӀа а ваха, Ӏохай, Ӏа дӀаала, хьога ма алалахь яхаш саг вац из, Ӏа нийсдар оале а, Ӏа нах нийсбой а. Цудухьа ер, дий хьона, чӀоагӀа шийга, дий хьона, лакха моттиг йолаш я, моттиг я ер, массанена мегаш я ер, массанена, дий хьона, тахан укхаза безамаш я, харцо яржа-яржа, из кӀордаде. Из, дий хьона, харц лувш болча наха юхе лелаш бола нах кӀордабе, нах, дий хьона, чӀоагӀа эттаб. Тахан иштта цхьа лохараш, укхаза мискача наха, царна денна бусалба цхьана болаш бола нах, царга сатесса нах. Цу наха яхаш дола хӀама фуд хьажа, цига сатесса нах. Цигачара вай, дий хьона, хьалдоладеча тӀехьа мара порядок хургьяц. Цхьацца дукха хургда шоана эшаш дола хӀамаш, е мел бола нах лелабе атта дац. Аз дош лу шоана, вайна бӀаргадайна хӀамаш да-кх уж. Укх юкъе ахчаш а, арпаш а, цхьа, дий хьона, хӀамаш даларе, оаш, дий хьона, ер болх, дий хьона, дӀаболабаь хургбацар, дӀаболабаь бале, ер дукха гайна хургбацар. ХӀана аьлча, иштта цу балхо чӀоагӀа, дий хьона, кегаду вай хӀама. Цхьа ший яхь йолчо, шоана сага ца ховш, шоана хӀанз дергдоацаш дола гӀулакх дергдар яхь йолаш бола нах хилча, бале, уж хуле, дий хьона, дика ма бий уж, вешта, дий хьона, иштта вайна хетташ беза, дий хьона, доккха хӀамаш дац аьнна, ер болх оаш дӀахьош хилча хоза хет. ХӀана аьлча тхо тоаша шоана юкъе да, тха хамхой тайпа ма дий тхо, тхо шуца цхьана дакъа долаш, доакъашхой долаш, оаш Ӏа хьааьнна хӀама тхоай, дий хьона, ала дезаш дола тайпанга дӀаоалаш, тхо а латтача, тхо масса вар, дий хьона, дийша вар, дийша воацар масса вар, дий хьона, шун тоабан юкъе чувоагӀаш ва-кх, цӀагӀа вагӀар, ара вагӀар. Дехар ма хургдар со ГӀалгӀай мехка бахача, кхы тайпан наха юкъе бахьан болча, мукъагӀолла хьа юкъе даьхке, укх къонахчоа цхьа Ӏохайший. Нийсдар нийсду оалаш, бакъахьа дар бакъахьа ду оалаш, моттиг дӀакхахьа. Дехар дергдар аз. Хьа мел хоза да, закон дохадергдацар вай. Закон дохадеш бола нахи, Конституци юхаеш бола нахи, уж къаьрбе гӀерташ тоабе укхаза. А укхо, дий хьона, укх вай хьакимаш, закон дезац тхона йоах, Конституци езац тхона йоах. Деррига, дий хьона, закон, Конституци тхо да йоах яхаш, тоаба араяьннай вайна яхаш, из кегаде гӀерташ къамаьл да цо. Дера цо закон дохадаь децаре, цо Конституци юхаяь ецаре, цар, дий хьона, укх наха, дий хьона, эшаш дола, дезаш дола хӀамаш хьалеладаре, е нах шоай цӀагӀа багӀаргболаш нах бар. Из хӀама, дий хьона, дохаргдолаш, е дийха хӀама да из. МоллагӀа нах бале, хӀама мишта да хьажа, тахка-тахка, со волча хьа а баьхка, шо да уж нах шарӀе бехараш, шо да уж, дий хьона, царна низ бераш, е хатта дезаш бараш. Укх мехка, дий, муаллим, муфтият, къазият хила вай боккхий Ӏаламнах. Вайна юкъе мел дезаш хӀама цар цӀагӀа дӀачуухаш вай къестадаьд, вайна ховш ма дий из. Къематди хьадаллалца къоастадергда. ХӀана? Тхо шун юкъе хӀама дале, ер вац из, дий хьона, низ дӀаваха, хьаваха, го баьккха, е хӀама дӀахоададе гӀертар гӀалгӀачоа цхьана. ХӀама дӀахоададе гӀертар. Цо дӀа ца хоададой. Аз е ювкъа лозе, со цхьа ах везац, шарӀа дац, къазият яц, хьо хьай цӀагӀа вагӀа аьнна, аьнна. Нахацара хӀама дӀа ца къоастадеш мишта воалл ер? Цудухьа ер ший гӀулакха хьаоарца а ваьле, из хӀама дӀадоаккх. Нахацара хӀама, дий хьона, дийца а дийца, вайна аьлча, цун, дий хьона, моттиг иштта чакх ца яьлча, цӀаккха Ӏодужаргда. Цар, дий хьона, цо, дий хьона, иштта вай тӀехьа, дий хьона, вӀашагӀкхийтта, дий хьона, депутаташ, оаш хьабийха моттиг, укх дунен тӀа цхьа служба тӀа яц цо лаца ца латкъаш. Игнорировать деш законаш. Шоаш, дий хьона, ара баьнна. Нах низ беш, са депутаташ низ беш. Са депутат вацар укхо низ бе. Оаш хьабийхаб уж, уж хьабаьхкаб. Хьабеха бокъо я, шо хьабийхача укхаза ладийгӀад. Цар хьадаь къамаьл дика къамаьл дар, хинна къамаьл дар, из царна дезац. Цар къамаьл дар деза, вай вӀашагӀкхетар деза, вӀаший юкъе вай хӀама дӀакъоастар деза. Укхаза вай оалаш дола хӀама да, Ӏаьдалга кхычахьа дӀаала вӀаштӀехьа доацаш дукха хул, вай наха юкъе лийга хӀамаш дукха хул. Цудухьа укхаза оалар цига дӀа а баха, массане дӀаоаларе ма, цар къоастадаларе моттиг хургьяр. Вай вӀалла укх дунен чу довлалехьа а, вай даьша дӀакъаьста дезаш, леладаь а хӀамаш. ХӀана, кӀезига, дий хьона, шоаш ладувгӀаргдар, чакхдаргдар, шоаш бусалба хиларах, бусалба дин яхаш тайпара ма хӀама, дӀа муш леладу. Вай Ӏовдал дац, Даьллахьа, вай чакхдаргдоацаре, вай возможность доацаш дола хӀама да, вай укхаза кхесташ ма яц, укх мехка кхесташ ма яц. Цхьа дола хӀама бакъдале, законо, дий хьона, чакхдоалийтаргдоацаш дукха хӀамаш да, из вайна къоастаде ца ховре, тӀаккха вай Ӏовдал нах ма дий, укхаза дукха доагӀа хӀамаш хьатӀа. Ма хулла, дий хьона, дукха дола хӀама Ӏаьдалца дӀакъоастаде, Ӏаьдала законца дӀакъоастаде, цар, дий хьона, моттиг е аьлча, цига къоастадаь дале, бехк-бехке нах дий, боккъала тха хӀама дӀакъоастаде аьнна хьабоагӀа, хьабаьхкачул тӀехьагӀа ладийгӀа царга, дий хьона, ала дезаш дола хӀама Далла аргда. Е деррига дунен кӀалдур доале, вай ца оале, кхычар а аргда. ТӀаккха из харцахьа даьккха, дукха каьхат, дукха хӀама, дукха телефонаш етташ, журналисташ орцагӀбаьха лелаш ва из. Иштта болх ба, дий хьона, тхона ма хац, со дӀа мел вахача, оаш беш белха нах раьза ба шоана. Иштта да-кх укхаза хӀама, малсаг мо барт болаш, цхьоагӀо йолаш, хӀара юртара хьаухаш, Ӏоухаш, тайпан къонахий ма дий шо. Е болх, дий хьона, чӀоагӀа тхоашкара дехар дар тха, тхоай тайпа бахьанце да шо хийра ца далар. Оаш шоашта юкъе, дий хьона, саг хьачу ца валтар. Оаш болх, дий хьона, болх ца бар, дий хьона, чӀоагӀа дехар дар тха шуга, малсаг. Алире ала деза. Дала могаш-маьрша леладолда шо. Совет.